Lɛin ya qlem sidi. Iɛemmer kter sswen-t lbahim. Voilà, am lɛin ttiḥlan. Voilà. La même chose. Ih, la même chose ula tna, la même chose. Iḥla uhu. Voilà. Ih, yat teɣbalut n ililten ɣer Ayt Mraw. Lmuhim teqriban Ayt Yul d Ayt Mraw, yeɛni abrid, yeɛni abrid n Umejjan, nnik-d ttla teɣbalut-a teɛceq teḥla, awa ḥlan waman-nnes ar tteffuɣn.